तो सवेरे आलू भट्टा रांध ले, ने सांजे आलू कांदा रांध ले, ने वा को बेसन रांध ले एक दन, ने दूसरे दन उनी बेसन की कड़ी रांध ले, तीसरे दन दाल रांध ले, चौथे दन पाछी वाज ने वाज पलटी नी रिया दादा, उका उज खाई खाई न। अब तो या भी नी पूछी सकता कि रांधी कई रिया, सब्जी भाजी ने भी खत्म हुई गई, ने सब असो चली रह्यो मामलो। तो आज हूँ तमारे एक बहुत बेहद मजेदार बात सुनाने वालो है। पिछला साल की बात है कि पिछला साल दोस्त का न्या की जगह जीमणो। अब जीमणा में कई कई फजीता पड़या, कई कई आफत पड़ी, म्हा साथ हुआ तमारे बतई रह्यो हूँ। आप सब लोग हुण के एक बार पुनः आपका मित्र इंद्र पटेल को नमस्कार। तो मित्र हुण यो है दोस्त का न्या की जगह जीमने की बात है। हमारी दुकान का पास में एक दोस्त की दुकान ने उका भाई की लाड़ी के आणो भेजणो, गोद भरे न भेजणो। तो उनने अच्छो बड़ो प्रोग्राम करियो ने बड़ा लोग ना। अब बड़ा लोग ना हम असो अंदाज लगावा, सबसे पहला तो तम नरा लोग हुण न्यू सोचता हुआ कि या गोभी इंदर भैया ने बोई ने या फुवारा सिस्टम से बोई ने, तो इनसे कई जानकारी ला। तो हूँ तम लोग को बताई दूं कि या गोभी अपनी नी है, या अपना बा का छोरा की गोभी है। नी तो यो तो खाली असो मामलो है कि जैसे अपन दूसरा के लाड़ी कने उबीन कई बात करी रहा, तीसरो देखत न्यू समझे कि यो तो इकी तो लाड़ी नी होय, तो इका लिए कि या गोभी म्हारी नी है, या म्हा बा का छोरा की है, ने उन्हें उन्हाड़ा की गोभी बोई। खेती करने में एक नंबर है उदा अखिलेश पटेल, ने वो तो या ऊकी गोभी है दोस्त ना। तो म्हार दोस्त का न्या की जगह जीमणो, हम बहुत सारी बार फेल हुई जावा, हमारा मगज फेल हुई जाए, हमारो अंदाज फेल हुई जाए। कोई लखपति आदमी रहे तो हम, कोई गरीब का या लखपति का न्या जीमणो, दो का यां अगर एक दन एक साथ जीमणो रहे ने, तो हमने सोचा यार उन्हें कम हस्ती वाला आदमी का न्या नी जावा रे, माँ कई होगो, शाक पूरी कर देगो ने चक्की कर देगो। अन उन्हें लखपति दा का न्या जावा, हम सोचा वो है ने, और रबड़ी बनाएगो ने, गुलाब जामुन ने, भकजा कई कई बनाएगो। पण बहुत सारी बार असा अंदाज फेल होई है दादा, कि वहाँ उन्हें लखपति का न्या जाओ तो न तो कोई परसण्या मिले, क्योंकि वे आखा जगत का निवती दे। आखा जगत का निवती दे, वी तो जो मिले उका सामने निवतो लिखिन दी दे। अन तू आ न कोई परसण्या नरी जगह मिले, नरी जगह दाड़किया कर ले। अन भैया पत्तल भी नी उठान दे, लोग ना इतरा आए, क्योंकि उनका नंबर नी आए 2-2 घंटा तक। ने वे पूरी ना भी सब कजा कैसी बासी बट पूरी खवाई ने हम अंदर धकाऊं वे ऊपर आवे। यो असो बड़ा बड़ा प्रोग्राम ना कर लेना, असे गार में अबदा भी पड़े। अने छोटा दा का न्या जावा तो माँ गिण्या चुण्या मनक ना रे, आव आदर भी बहुत करे। वो हमार न्यू समझे कि हम उका न्या चली आवा तो मजा आई जाए यार बापड़ा के। अने भोजन भी गरम मिले, भाव को भोजन मिले उका न्या, भले एक मिठाई कम मिली जाए। पर परसई अच्छी हुई जाए, भाव भगत अच्छी हुई जाए, तो असो आदमी को मन देखिन जानो चाहिए, धन देखिन कां की जगह भी जिमना नी जानो चाहिए, न्यू है कुल मिलन कहने को। तो म्हारा दोस्त का न्या दो दो गाड़ी बुलेरो, अने भैया पांच मंजिल घर बने उको ने, ओ भैया, बुलेट गाड़ी ने, तो दन में दो दो बार तेल लगावे ने, आई सेंट छिड़कन, मी सेंट छिड़कन, आई लत्ता लेना, कदी इंदौर जाए, कदी बम्बई खाली लत्ता लेने चली जाए। तो मैंने कि, "यार, इनका यहाँ तो गजब को प्रोग्राम रहेगो भैया।" अब लोग कहे नहीं कि आप सोची सेज में हो ही नहीं। अब वो म्हार दोस्त ने हम दो ही रोज घंटों भर साथ बैठा धड़ा धड़ा था, तो वो रोज सबको फोन लगावे कि तो हमारा हमारे इतरी तारीख का दिन जिमने आणु है, तो हमारा हमारे इतरी तारीख का दिन जिमने आणु है, न म्हारे नहीं कियो उन्हें। अब असो करतो करतो दन नजीक आई गया। अब दन नजीक आई गया भैया, ने फिर उन दन सांझे उन्हें म्हारे याद से की। बहुत सारी बार असो होये कि हम इन्हें, हमारा जो खास में परिचित में पड़ोस में आदमी ना रहे ने, उनका हम न्योतो देनो भूली जाए। अब उनका न्योतो देनो भूली जाए, फिर बाद में हमारे यहाँ प्रोग्राम हुई जाए ने, हमारे याद आवे कि वो थारी की इकत अपन ने बुलायो ही नहीं रे, तो असा भी हुई जाए। अब भैया, अब उन्हें म्हारे उन दन सांझे कियो, न म्हने उन दन सांझे भी कि अब सवेर तो भैया का न्या की जगह चलनू है, तो म्हने उना हिसाब से चामा गोई में रोटी खाई, एक आधी कि खाली रात निकालनी है। न सवेरे उन्हें म्हारे कीधो तो जल्दी आई जाए, नाश्तो भी रख्यो है। अब भैया भगवान को असो करनो हुयो कि आए म्हने सोच्यो कि दुकान पे पहला झाड़ू अगरबत्ती कर दां, भैया ना आई जाए, इनका सुपरो छोड़ी ना अपन चलांगा तो नाश्तो कर आएंगा, डटी न अच्छो। अन फिर घंटा दो घंटा बाई जाएंगा, पाछा दुकान पे न फिर चलीन भोजन कर आएंगा। ए सिपरा दुकान पे गयो अपने गणेश प्लाजा पर, जो गिराक आना मंडा, जो गिराक आना मंडा, न म्हारा आई भूख भी लागी, पर दादा कई गिराक छोड़ीन जवाय भी नहीं। तो हूँ भिड़्यो तो सगला गिराक ना के निमटाना म्हारा 12:30-1 बजी गया। अन फिर हूँ गयो जल्दी जल्दी में वाँ की जगह, तो वाँ तो नाश्ता की प्लेट ना पड़ी, आई ना आई कटोरी ना पड़ी, न मूंग को हलवो बनायो नाश्ता में, न कचौड़ी ने चिप्स। पर हूँ गयो जब तक तो एक पंगत भोजन की भी हुई गी। अरे म्हारो दोस्त बड़ो नाराज हुयो, "अरे इंदर दा तू अबे आयो यार, न थको मालूम नाश्तो यहाँ की जगह गजब को थो यार न।" तब म्हने म्हा मन असो कि म्हारे तो नाश्तो थोड़ोक बच्यो होई तो दी दे यार, कर दियो तो। तो जब तक तो उन्हें की दियो का मन सके। अरे बच्यो भी बहुत थो रे नाश्तो, यो हलवो बहुत बच्यो थो, तो फिर हमने तो जो ये 5-15 आदमी ना था ने अपना अपना आला, इनका की दियो तो वी थैली ना में भरी भरी न उनका घरे भी दिया, अन सब खत्म करियो उके, क्योंकि अब अपना ही पाछो जीमणो। तो म्हारो तो बाप करे, उनका थैली में भरी भरी न दोस्त ना के दी दियो ने म्हारे तो खाने का भी नहीं मिल्यो। अब भैया खाने को भी नहीं मिल्यो म्हारे, ने उनने क्यो कि चल अब भोजन ही कर लांगा साथे यार, तो एक दो पंगत परसे दो, थोड़ो ध्यान राखो जो। अब म्हारे कई ध्यान राखो जो, कोई आई आड़ी कई मेली रियो, कोई बाफला मेली रियो, कोई लड्डू मेली रियो, अन एक दा के रबड़ी, रबड़ी, रबड़ी। तो म्हने कि चलो जीव में जीव आयो कि रबड़ी है जीमणा में यार, दो तीन पंगत जीमे दी दोस्त। अन जब म्हारो जीमणा को नंबर आयो ने, म्हारो जीमणा को नंबर आयो, तो म्हारे सब सामान धरी गया। अन जैसे ज उन्हें दा ने एक ने क्यो कि जीमो साहब ने, म्हने सबसे पहला उन्हें रबड़ी को दोनो उठायो अन खायो, तो म्हारे एकदम से म्हारा तानकी में चट्टी को पड़्यो। तो म्हने क्यो यो कई हो भैया, अब यो कई हो भैया, तो वो रबड़ी म्हारा थोड़ी पंचली पंचली लागे कई। तब म्हने क्यो म्हार दिखे यार, तपेला की आखिरी बची हुई दी रिया यार, या पंचली क्यों लागी री रबड़ी? असो थोड़ी कि पहली बार खाई रियो हूँ रबड़ी यार, या तो तीसरे दिन को काम में रबड़ा रबड़ी खाणो। तो भैया म्हने दो एक चम्मच भरी ने म्हार धड़ा दूसरो दोस्त बैठो, उकसे म्हने क्यो, क्यों रे थारा कसी लागी री यार रबड़ी, थारे भी पंचली लागी री कई? तो उन्हें म्हारा क्यो कि थारा नेन ना खोल दादा, या रबड़ी थोड़ी है। तो म्हने क्यो फिर कई है? वो दा मेलने वाला तो रबड़ी रबड़ी की रिया थारे, अन दिखी भी रबड़ी री। तो ध्यान से देखूं तो कई की तो रबड़ी, वो तो उन्हें दा ने अच्छी खीर बनेली, खीर, वो अपनी चोखा की दूध की खीर रही नहीं। हालांकि वा बात बहुत अलग है कि खीर में भी उनने नरो मिर्ची मसालो ने काजू बादाम ने ये लाख्या, पर अब हमारा तो आशा तृष्णा ना मरे। हमने सोची लियो कि रबड़ी, तो फिर उका बाद में तो 10 तरह का व्यंजन धरते, तो वो रबड़ी की पूर्ति, आंबा की भूख अमली से जाए कई? नहीं जाए। तो दादा, वो बाप का हूँ तो असो ठगाणो, वो आई हलवो भी चलियो, ने आई हूँ रबड़ी समझीन जी के 1 घंटा तक फिरिया करियो, वा खीर निकली। अन म्हने म्हार दोस्त के क्यो, क्यों रे, ये मेलने तम जदे तो रबड़ी, रबड़ी को, तो ये रबड़ी का है, या तो खीर है, खीर खीर किन मेलनी थी ने। तो वो कहे कि खीर में इतरो सामान कोई डाले कई, रबड़ी से पड़ा कई? म्हने क्यो, हाँ, पड़ा तो नहीं दादा, पर अब कोई छोरो कोई ढंग को रहे, अपन मान लो नहायो धोयो है ने, वो तो कई कोई अपन राजा महाराजा कहाँ कई, जो है जेका ऊँच कहणू चाहिए नहीं यार। तो आसी ठगई हुई म्हा साथे दोस्त का ने, जीमने में फजीता आसा आसा पड़ी जाए, कोई बार हम सोचा कई न हुई कई जाए। तो यो है मित्र हुण, आपसे करबद्ध निवेदन है कि है ना, लॉकडाउन को पालन करो, दूरी संयमित ये जो भी है, ये बनेन रखा हमने, अपना घरे आनंद पूर्वक रो। सबको इंदर पटेल को नमस्कार। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।